Hola, cronistes, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo vídeo más de nuestro canal de YouTube asturiano y familiar Crónicas d'Asturies. En el vídeo de hoy, como podréis haber visto en nuestras redes sociales, en el título, en la miniatura y en la descripción, hablamos con Fernán, miembro de la Lliga Celta d'Asturies, que ha atendido a bien a concedernos una entrevista en la que hablamos con él sobre tradiciones y ritos navidiegos asturianos. Así que no os perdáis este vídeo, mirarlo hasta el final porque seguro que os resulta muy interesante, cronistes. Un elementu navidiegu que ta, si non en toles cases, en casi toles cases, ye l'árbol de Navidá. L'árbol de Navidá, que nel casu d'Asturies yo creo que nun apruciera per equí, yo creo que hasta l'entamu del sieglu XX, incluso dempués, si tenemos en cuenta les cróniques y les fuentes, por ahí anduviera. Nun puedo decir una fecha exacta, y tampoco depende, claro, nun ye lo mismo en Bo, en Morea, que en Uviéu, ¿no? Pero bueno, vamos a poner que ye en el sieglu XX, y ye una cristianización del míticu árbol Yggdrasil, que era una festividá nórdica y germánica, que dio nome a esti periodu del añu pa los celtes, que ye Yule, y escoyóse l'abetu por esa forma triangular que tiene, que, bueno, pues según el cristianismo facía referencia a la Santísima Trinidá, ¿no? Por eso ye l'árbol escoyíu por la cristiandá pa usar en Navidá, ¿no? Aunque, al mi mou d'entender, sigue siendo un elementu paganu y un elementu puramente nórdicu y célticu. Tamién el tueru nadaliegu, que ye una tradición que tuvo desaniciao n'Asturies hasta fai bien pocu, agora ta resurdiendo con bastante punxu, y, bueno, básicamente trátase de coyer un tueru de carbayu, que por qué tien que ser de carbayu, pues tien que ver munchu col calter sagráu que'l carbayu tien pa nós los celtes, ¿no? Ye un árbol, pues, que ta mui venceyao al mundo druídico. De hecho, en irlandés, en gaélico irlandés, druid es carbayu, es un árbol, carbayu. Y lo que tenemos que facer ye ponelu en el llar o nuna chimenea a amburiar dende'l día 22, 23 d'avientu ta final d'añu. Supónse que mientres va amburiando too esti tiempu, esi tueru va coyendo maxa, y les sos pobises tienen esi poder del equinocciu, del solsticiu, perdón. Tienen esi poder, esa fuercia que tien too esti proceso máxico, ¿no? Y eses pobises máxiques tienen dos cualidaes principales. Una d'elles ye'l calter proteutor. Entonces, había xente que coyía un puñáu d'eses pobises y echábalu per enriba del teyáu de casa. D'esi mou, pues, buscaba la proteición de la casa de, pues, de relámpagos, de bruxes, de, bueno, d'esti tipu de coses, del Nuberu, d'esti tipu de cuestiones, ¿no? Y otra cuestión que tenía como poder máxicu estes pobises ye que yera la fertilidá. Yeren un garante de bonanza pal añu siguiente. Estamos siempre falando de sociedaes agrícoles y entonces lo que facíen yera, llueu, dempués d'amburiar el tueru nadaliegu, coyíen y con les pobises iben abonando la huerta o'l campu de cultivu que fora, pa, bueno, pa eso, pa garantizase un poquiñín que l'añu fora bonu, ¿no? Obviamente, esto ye bien prestosu y tien su aqué, pero col pasu de los años tamién ye verdá que les sociedaes fanse más urbanes y el venceyu, esi venceyu ancestral que teníamos col campu y con los ciclos de vida, los ciclos de les estaciones, va perdiéndose. Y anguaño, non solo n'Asturies, sinón tamién n'otres naciones del arcu atlánticu, esi ritu d'amburiar el tueru nadaliegu ta camudándose por mercar o facer un dulce, que ye'l tueru nadaliegu, que ye un bizcochu rellenu crema y cubiertu de chocolate, al que se ponen, bueno, unos engalanamientos allí, cada unu al gustu que quiera, y xúntase'l día de Nadal o'l día de Nochebuena y les mascaraes d'inviernu, ¿no? Estes mascaraes que, si bien les que estamos conociendo agora tienen más un orixe modernista, ¿no? Y que tuvieron mui perseguíes tanto pola Ilesia como poles autoridaes y tal, pol calter irreverente y críticu que teníen les comedies cola sociedá y la burguesía de la dómina. Sí ye verdá que hai tamién ahí una parte que ye, no la de la comedia, sino la del propiu antroxu, na que una serie de persones antróxense con formes d'animales, formes zoomorfes o de seres de lluz y tal, y van per ahí en plan procesión pol pueblu, delles vegaes tamién pidiendo aguinaldu, que probablemente tenga muncho que ver con ritos mui ancestrales nos que esos mismos seres, nel momentu en que s'abre esi universu féricu y el terrenal, nel que nel mismu espaciu tán conviviendo seres del otru mundu y seres terrenales, pues representaben de alguna forma o esos seres o bien protexíense de lo malo que pudieran facer ellos, esos seres, ¿no? Y quiciabes l'orixen d'esi aguinaldu, d'esa recollía d'especie que daben en les cases por les que diben pasando, pues suponía yo una ofrenda, una ofrenda de dalgún mou a esos dioses o a esos seres que garantizaben, bueno, pues, la bonanza y el bienestar nel futuru, ¿no? Anguaño, los aguinaldos y los antroxos y les comedies, bueno, pues van poles cases y tal, y lo que suelen dar a cambiu de los aguinaldos ye o recitar unos versos o da-yos una rama de lloréu o de carrascu, ¿no? Que, como ya sabéis, tanto'l lloréu como'l carrascu son plantes sagraes pa nós, que ya dende la dómina de los celtes, y, bueno, tienen un calter proteutor, que la xente lo que facía yera colingalos enriba la puerta pa protexer la casa de la entrada de malos espíritus. Otra cosa importante que yo creo que además tien, dende mio puntu de vista, un venceyu cola nuestra cultura celta, ye los estrechos, ¿no? Yera esi ritu de San Silvestre, allá pol 31 d'avientu, nel que se collía a la mocedá, rapacinos y rapacines, toi falando d'adolescentes, y se metíen nuna saca los nomes de les moces y los mozos, y una mano inocente, mui inocente, sacaba los nomes y, según iben sacándolos, iben empareyándolos, ¿no? Y aunque nun yera una cosa vinculante, ye dicir, eso no los convertía en pareya ni los obligaba a nada, sí ye verdá que por un ratu, por un tiempu, teníen que facese afalagos y regalase coses, ¿no? Lo que sí ye verdá ye que obsérvase ahí ciertu venceyu col matrimoniu celta, nel sentíu de que faise nun momentu que ye crucial pal mundu celta, que ye'l solsticiu, y que además sabíamos que'l matrimoniu duraba un añu y un día. Entonces, paez que, o paezme a mí, qu'existe esi venceyu, o pudiera ser una consecuencia d'aquella tradición en nuestros días, ¿no? Y bueno, cronistes, pues hasta aquí el vídeo de este fin de semana. Recordad que si os ha gustado el vídeo, nos ayuda un montón que os suscribáis y que activéis la campanita de las notificaciones, cosa que es totalmente gratuita. También que compartáis este vídeo con todos vuestros amigos, amigas, familiares, etcétera, que todavía no sepan de estos ritos o tradiciones navidiegues asturianes, que le deis un like al vídeo si queréis más contenido similar y que comentéis por aquí abajo todo lo que queráis. También que nos sigáis en nuestra cuenta oficial de Instagram, cronicas_asturies, que está apareciendo ahora mismo en la pantalla. Nos vemos el domingo que viene a la hora de siempre, cronistes, a las 12 de la mañana aquí en Crónicas d'Asturies. Felices fiestas.